Papa, c'est un grand homme. Il aime bien casser la blague et tout. Et il me fait rire des fois. Même s'il me gronde des fois, c'est pas grave. Je l'aime quand même. J'avais pris sa moto en cachette, en fait. Et ben, quand je suis rentré, ben, il m'a grondé. Ben, j'ai rien dit. Je me suis pas excusé, mais voilà. J'ai fait l'erreur de pas m'excuser, mais il fallait que je m'excuse. Nou partaj bonpé de shoz ansanm, sirtou kan nou fé dé sorti a Mafat. Nou boir in ti vèr san excès, trankil. Shof in ti pé le kor, konm kréol i di. É voilà, mi èm ali, li èm amoin. É nou aprésié la vi konmsa mèm. Li la zamé vréman di amoin ke li èm amoin, mé par égzanp, défoi, mi resan ke li la anvi prouv son lamour, mé li vé pa tro, an fèt. Parske, ben, sé li in pé le lion de la mézon. Donk, fo pa li rabès ali tro, an fèt. Mé papa lé konmsa, li. Mé mi koné li èm amoin. Sété in zour, in samdi ou in dimansh, mi rapèl pi tro. Nou lavé parti la pèsh, amoin, ali, èk momon é mon sèr. É li la komans aprann amoin lans kann a pèsh, tousala. I fé lontan solman, mi navé 10 an par la. Li aprann amoin koman lans in lign, koman ramenn in poison, koman détashé. É apré, ben, o fil di tan, ben, ma apri ke koman falé fèr tousèl. Li la pi èd amoin. Ben, sa sété le méyèr moman ke ma pasé èk li. Sinon, sa navé kan nou té fé dé sorti Mafat mèm. Nou té pran le santié Salazie, nou té retourn Bois de Nèfles, la mèm. É ben, dan la doulèr, té dir, santié té dir, navé la kot, tousala, ben, mi té èd ali, li té èd amoin. Sé bien. Papa, mi vé dir aou ke, ben, mi èm aou for. Koné koman i spas la, la mézon, tousala. Ben, konmsa mèm, mi èm aou. Big up.